Kiya smiling ku, piya ka knkawas saya di? 90歳数え年。 Oh, kiya ma mngari kmxalan. Oh, kiya malu hei su. Malu bangun kana kari su. Kiya kesun lmawa quyux ni na. Maha piya hari knkawas ma mkela su kana so. Mkela kmla quyux ni. Un. Nasi ku puuyas ah. Un. Nasi ku puuyas de maha ku bale 4年生か5年生。 Ani ku sepahan kawas mu rima. Dindung mu ma ku ka tena mkela tminun di. Wah. Mkela ku tminun di ma. Mkela ku meepah yqeyaq uri. Ciida da, ma, codo dengu bale karac ciida ma, mesa ka tama mu. Kesna bubu ma. Adis tikuh yayung laqi ni han, ma ta uxe sbrihun bale macu nmay sumu uis desa. Kmrago macu tnkuyan na, di dereq ka yqeyaq ka, kesun Ruru Blih, klaan su Ruru Blih. Oh, Ruru Blih, Blih. On, on. Nanaq yqeyaq knari se tama mu. Bunga yami laqi teru sa. Ini asi ka mkela meepah musa teheri dereq maapung we biqan pndaha yqeyaq. Ma uka ka yami ini kela meepah nana biciq nami. Kndalax ku Paran musa ku dereq maapung rima ku knkawas musa bubu. Oh, rima. Rima ku knkawas. 5歳。 Oh, uxe. Oh. Kiya snegun su tama bubu su musa so oda kesun lmawa quyux ni. Tama mu mrengo bubu Tama su mrengo bubu su. Adis tikuh yayung laqi ni han. Mai su mdengu macu ni di mesa ka tama mu. Ani tanah menaq dereq maaping na uxe mu ttuku pulkun ta ido, yqeyaq knhani ba pusu iqe, macu. Paye. Uka hiri o cbeyo. Anu taihi apa pruriqan smalu taihi Tanah Tunux. Soni kmpulan sapah dapa de bitaq baro, taihi snal do. Kiya qrasun do Tanah Tunux cbeyo. Ali mapa sudu kiya. Smalu taihi. Antan kasi saya taihi knhani ba pusu paye. Kiya rmengo tama su, smiling rngagun na ka bubu su musa su lmawa quyux, ima di ima kana musa smnegun di ciida? Koko ma, qbsuran su dsnu. Teru nami. Teru namu. Teru nami musa. Ye naq so bsiyaq riyung ini quyux. Bsiyaq riyung ini quyux. Kiya kesun mdengu karac ma. Beras nami uri hayan na, ma mseku uxe nami smatang maha mlawa quyux. Ini mena aji jumbi lukusan. Ma musa mena mhedu nami mlawa quyux trima de maha mel miyux lukus ka yami ma bubu mu uri de hayan. Ma klaan su yqeyaq bgurah. Ga quri inu? To ma elu Mgala ma bobo hari yayung da. Bgala? Yqeyaq bgurah mesa. Oh, yqeyaq bgurah mesa. Oh. Ma menaq ayu kiya ka kesun sapah tkanan. Nanda qsiya ma stenge asu hi qsiya de cuwaq de ma tok tmekan ka duhung he smalu daha knhani. Ma ini mdehuk de quyux paru da. Quyux paru ma, mhuriq nami naq musa meri miyux lukus sapah nami, teha hari sapah nami han. Nenaq men alang Ruco. O, alang Ruco. Kesun alang Ruco da tisampan. Tisampan. Un, un, un. Ma, naq rengo seediq ini kesun nusa su inu mkela. Mkela, o. Mkela. Ini rengo ma. Ado mhuriq bubu mu uri ma, mhuriq ka laqi na teru uri ma. Snegun nami maha meri miyux lukus dan. Mkkesa namu musa? Mkesa so te ini kteheya, hiya. Oh, ini kteheya. Oh. Manu ka kana desun namu? Niqan ga yayung hi. Oh, niqan ga so yayung hi. Niqan. Oh, so quri naq so ne pahari. Gaga hmeru ssiyo yayung, came ngayan na qhuni kiya. Oh, came. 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 Oh, qhuni huwan ka kiya? Uxe qhuni. Manu? Knhani ba qlqeling ma, ka haya pusu na egu uri hmneru na. Oh. So maanu ngayan na de. Puqun kiya duri? Ini puqi. Ini puqi huwan kiya. Hmneru naq siyo yayung. Oh. Kiya kdang. Tanung gmawin. Kiya kdang smeqi. Smeqi. Ka ssebu daha qsiya dima. Oh. Mesa ta cmebu qsiya de mesa ta uxe paru peni. Naj na qsiya ka cida kiya peni. Came ke, uxe qhuni ngayan na, came ma ka haya pusu na egu uri hmneru na. Sari ngiru, meru na. Ha? Sari ngiru qtan. Ini. Sari qilung. Malu came ngayan na de, hmneru naq siyo yayung. Oh, hmneru naq so quri yayung hiya? Un. Ma, yes, lnlungan mu yaku kesun came kiya de we, lnlungan mu yaku malu hmneru qsiya hiya de. Henu. Mbeyax hari dmoi, ptasin mesa ka moda pqeya hiya, ani maanu de uxe niqan, muyux paru de, maanu di, qluli kana ka qhuni mdengu, mnaq siyo de haya, repeq kesun daha ka kiya. Oh. Qluli kana ke ma, moda tghetun kesun smu hmneru kesun came kiya. Oh. Ka duma so qhuni peni. Un. So henu rudan cbeyo we, qmuyux riyung cbeyo we, so mnenaq siyo yayung peni, ruting kesun daha kiya da. Oh, ruting. Ruting. Qhuni qnduli siyo yayung peni, ruting kesun daha kiya da. Aka moda so tghetun kesun smu pusu came duma de. Ma, ye rih, malu ka came kiro lnlungan mu yaku. Hmneru so hiya de, manu, ini asi kesun so qsiya paru peni, tghetun hari pusu came ya. So kiya lmawa qmuyux de, madis namu manu during? Quwaq. Quwaq. Niqan naq kari na. Oh, ima ka tnegesa kiya? Bubu mu niqan na. Oh, bubu su. Oh. Nadis na pihu cbeyo uri ma. Oh, so ni mlawa namu quyux de, maha piya ali? Asi so kingal ba ali de. Manu maha kingal ba ali? So mosa namu lmawa quyux so niya, so bobo mniqan mosa namu mrebu ye, so knuwan mosa namu? Ani naq knuwan. Ani naq knuwan, mrebu. Ani naq knuwan. Uxe malu, henu saya de, asi ka niqan ka seediq smkagun. Nasi na niqan seediq smkagun. Ye seediq so mkela naq, mkela naq so kiya ka rudan daha peni. Ma, uxe kantang uri, uxe so klaun kana roro na ima ke. Kiya ka baki na kesun namu Obing Rusuq laqi koko mu ga seru peni. Klaun so ke. Klaun mu Obing Rusuq. Baki na. Baki na. Wada huqun roro kiyuran. Ma isu ma, ma bukun hani. Rudan mesa. Nis, ini rengo manu. Sina mege bubu ma. Ngalun bubu mu. Deta pale ma, no gana sbege bubu ta mesa ku. Anu ini kono kosa ani inu. Ma, ini pkita bubu mu da. Ma, yaku mesa lum hela, so henu klaka hela ta ga majis pukun. Yaku kmhela. To kajari. Manu diya. Huwan kiya. Manu najis na. Kiya ka snalu desan kmeeke pcekun ani manu ma, manu diya, manu ngayan na ka, hmurin. Ma niqan ke knhani biciq uri. Ma mesa ku ma kesun wa. Sbu. Iya rnawi sa. Bubu mesa ku na kese. Mke ada ka mesa bubu mkela ku resikan. Iya ku mesa paha. Kamu mekuy dengan. Ana yaku de mesa ku yaku. Bahang ku hmurin de han. Mai. Nasi bale klai kana ka kaja pndeping da hini ppsa mlaqi ku hayan. Iya kuna tmas mu bang. Iya sekolah sa penaq hias. Ma, dua mnaq penaq hido ngana. Kiya ma manu ka dungus na so mege kiya ma ye ma mlawa quyux? O, ma hawana hmurin kiya, kana pndeping kiya. Bkiyun wawa rodux knhani plepingan. Ma, bkiyan papak, bkiyan palic, ma bkiyan duyung na hini rodux. Pqliun daha. Mosa skadi inu ka rodux si, rodux giyas? Madis naq seediq. Rodux knhani uxe paru. Wawa. Wawa. Nasi so henu de qratun daha de so nii wawa biciq knhani hay. Uxe naq biyo laxun bubu de han. Wawa rodux knhani biciq. Bkiyan papak psaan hiya kana ka plepingan ki. Plepingan de pqliun de. Niqan ka kari daha. Kari. Ima ka tnegsa kana kari kiya? Bubu. Bubu su. So seediq lmawa quyux nii, egu riyung wada srngagu ma, so lqlaqi daha de, niqan so dmudun, so gaya ta mlawa quyux so nii na? Deki na. Deki na. Pdkaram. Iya, kesun. Iya. Tmgesa ku laqi mu re, iya usa kesun. Malu ini ku sruwa. Ini ku kela kari gmbereh na. Kari gmbereh. Ma naqah de ini klai so gmbereh na. Nasi so qmuyux ali de ma, ali ali qmuyux mphurah dheran ta han. Kiya ma. Kiya ku cugun ta. Mdakan ku. Mdakan su. Bale naq duri na. Naqah de so to qmuyux duri ma, naqah so. Mphurah na dheran na mhuwa ta. Kiya. Gaya naq rudan cbeyo kniya. Bale ba. Sluhe ta kari Utux Baro, asta Tama Utux Baro ki sbale ba. Heya mnege quyux, heya mnege hido. Heya ka mnege beyax, heyi ta uri. Ppuqun ta uri, nasi ini pheru heya mekan ta peni. Heya snalu kana kiya. Ani naq so nii kari rudan cbeyo. Cbeyo naq kiya. Uxe Utux Baro rudan ta cbeyo. Bale bale sdharan ta Utux Baro. Heya ka snalu karac dheran.